Hello everyone, ngo Junmoni Kaman bo Subansiri Koneng Vlog YouTube channel sapa apíng Mising regamang kumríksudung. So, silong odong tajig dolu sa, Guamuk tajig dolu ngam korangosu dumang, urgent problem o galang oso Guamuk tajig dolu ngam kosudung, ngoluk yo waiba waiblung logot da. So, silong lo Deobare émpila haju ko gosu kolo gída. Gasum ko hikabong video sin bikí kumana émpila video bonai kol gída, vlog sin bonai kumana gasum ko hikabong émpila vlog ko sin bonai teru bona. So, hokapa apínga nolu hayam dun ngom ko sek sek ai dun comment box o jonai bilang. So, ngo supak gíla gída. Ngolang ajon ako sokké gílen yé, bí gílen mada, gílen du bom lagai, émpisong ngo toyaladung holokké bí gílen yé bona, selam tu sokké ngo gídung, sokké bí gílen yé bona. So, ajon kídí dé silim putu toyala dung, émpila sok ngolang ajon ko gílen yé bona. So, gínam kídí dém, sonam kídí dém, dekhoi toma, photo nge ola dunga émpil dekhoi la toma. Oka shooting halai kabong. Aya to nai masin kinma hoba group khaiye bulu ganam song ka, kangkí ka soda gom kampo la lai unam gana shooting kam. So ngok shooting dé holuai rokkam. But oka camera dé battery dé kam no la bi ko gerak se begar camera dung. Horok battery dé abu dung. Horok. Pinarar shooting ilung, ending oké shooting areka bole, buinya shooting ilung, aroké se mane, se kola to mampi baire dung. Bobo group khaiye ké ganam shooting ika. Oyo ya inam nam okaidam ganam shooting ika. So aya son ai masin kinmang so apínga kabilang. Silo mane Deobar dém pila agér dém pa kamangai, émpila silo Deobar dém pila shooting kolo bidak bona. So jega sé ajo ko kaigam da mane jungle moriya da. Tapi gandolo hok gíta bona. Hok gína mane hi ngolu i émpé gípanamai, kintu ajon gure gíyé émgela aku gede air do gíyé ko émna lukman mane gíma émna lulang pulang. Tolok gínan né cancel ka, émpé sob gípanan pika. Mane atjon koi, satjoni dok sarijoni lenka, oké sarijoni gímang émna lukang ko émpila tolok gítoma. Next day wara gíkona, so silo gítoma pila sob gípanan pika, ngokké. Adeka bam pisé, kasi tolot surungku, ajok jela rungku ansina sarmala, arakan dé, bulan dé ara dé shooting ilung, olopin gala dé hindu, olop gana dé émpé thariam yet ko lala ta gala ta mam. Émpé ngok gata mam pila hokgang tungku bona. Anda bularang lilung. Sangalungku. Akong luk shooting ko hambi da. So, ai raga mai manga apínga so kabilang. Video nga mingap tobo ngolu gera. Ngolu wai to kum bagara ko. Apa gerak ko ko nang tinjon ko. Oh, tinjon. Ngoluké tokola. Tokola bai. Reels bonai bonai yan na gerak kung luk. Kangkan na konéng dé. Sokken aru gípai kuba berba kostong sipagi tanisa. Alo sa gananda kamal kapui kida. Dar kutia. Dar. Ara ka kan Parvin be. Ha, bro. Ya. Bye bye, tokola bye. Gerak gua. Bye bye, tokola bye. Alam to sok gíla gídung kumlo ara ara ipa pin konong sipagi bo. Video sém kap kato je apínga like, comment, share apínga mibilang. So siloké video sém ségala lapo dubong. Bye bye.